Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni sa bula vinaka na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ni bula vinaka na dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa ena Mai TV, parokaramu e vakarautaki vakatabakidua me baleta na qito oqo, na rakavi. E vakatokai toka, Rakavi me Icavai. Ia, na macawa oqo, ena duatani vakalailai na noda na rogoca sarava na parokaramu oqoka. Au na kauti keda lesu tale ki na yabaki 1964. E tua kina e dua na matatimi ni Viti ki na matanitu levu vakairogorogo ko Welesi. Na Wales Tour 1964. Turaga kei na marama, vei kemuni na sarava toka mai na noda gauna oqo, da vakavinavinaka ni vakamuria na kena italanoa. Se ratou laki vo toka e lewe ono. Lewe ono eratou se bula tiko ena gauna oqo. Meu cavuta yani: Ro Seru Tuisese, Serea, Waimaro, Naitasiri, Sela Toga mai Nadi, George Barley, Jone Raikuna, Severo Walisoliso, kei na dua na turaga ka sa taura tiko na itutu vakailiuliu ni yavusa ena gauna oqo, na yavusa vakaturaga na Waibuta, na itutu, era taura tiko na itutu vaka Komai Nailega. Da vakavinavinaka kina vakalevu mai na vualiku kei Tailevu ni siga, noda vulagi ena noda gauna ni Rakavi me Icavai ena siga oqo, se na macawa oqo. Eda na vakabula vei dua tale ga vei iratou na lewe ono ya ka se bula tiko ena gauna oqo, ena vuku ni tua ki Welesi ena 1964, Suliasi Daunitutu. Sa ia saka na bula. Vinaka saka vakalevu na bula. Drau vakabula mada vei ira na sarasara tiko mai, era sarava tiko mai na parokaramu oqo, Rakavi me Icavai. Drau vakabula mada. Vinaka saka vakalevu, Nimi, au sa vakatilou saka tiko yani noda Viti raraba, na yasana vakaturaga e 14. Na vakalevu. Ka dokai saka vei au meu sa mai dabe na valivolovolo oqo meu vakabula saka yani e Viti raraba. Au vakavinavinaka saka vakalevu, na matai ni vakavinavinaka vua na Kalou. Na vakalevu. Bale ni se tiko na icegu ni bula, duavata kei na daunisame, me vakavinavinaka vei Jiova na ka kece ga sa cegu rawa. Dau ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa bula vinaka saka mai na wekada Viti raraba. Sa vakamamasu kevaka e dua na italanoa se dua na bulagi mai na koro e mai cauraki yani na Mai TV, sa kerea saka tiko na veivosoti kevaka e lekaleka se tawayaga. Na vakalevu, na vakalevu. Totoka na veivakabulataki oya vei kemuni na sarava tiko mai na noda gauna oqo, sa tevu rawa na icoco. Au a tekivu tiko ni qo e dua vei iratou se bula tiko na gauna oqo, era tua ki na ilakolako ni qito ki Welesi, 1964. Ia, sega wale ga ni kena oya. Nanuma tiko, na yabaki oqo e marautaki kina na ika-80 ni yabaki ni kena valataki na bilo nodra na luveda ena veikoronivuli na Deans Trophy. Ia, na 1959 e bau valataka tale ga na Deans, na turaga keirau na veitalanoa tiko oqo, na 1951, ni vosota, ena matatimi ni Davuilevu, na matatimi ni Lelean, ka da vakavinavinaka ena Sukuna Bowl, a bau valataka tale ga ena 1967, kavetani ni timi ni ovisa, ka qaqa vua na timi ni mataivalu. Eda vakavinavinaka kina vakalevu kei na nodra lewena tale ga na veiqito eso ena vuku ni athletics ena noda vanua, na matatimi ni ovisa. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni se tuvaki vinaka tu na bula, sa ra cabeta tu qo na ika-87 ni yabaki ni nodra bula. Na nomuni tukutuku, na nomuni talanoa, na cava sara mada ni bula balavu kina kei na qito oqo na rakavi, ni vakaveiwekanitaka mada, ni talanoa mada vei ira sarasara tiko mai. Vinaka saka vakalevu. Na bula, au vakabauta ni dua na ka e vukei au saka vakalevu na bula mai na tabacakacaka ni ovisa, na bula ivakarau, na discipline force. Au sega ni rawa ni na guilecava na ka kece na veimataka meu na ca vakabulabulataka tiko na discipline se na bula vakavakarau. Me lai yacova sara na kakana, au na sega ni rawa niu kana vakaveitalia. Au nanuma meu wasea tiko na kakana meu kania meu rawa ni bulabula vinaka tiko kina na yago. Vinaka vakalevu. Ia, e dua na itukutuku sa rawa ni na vakataudeitaki keda. Da sa rogoca, sa kaburaki, tabaki ena niusiveva, saravi ena retio yaloyalo na italanoa ni mate dole e yaco tu ena noda wase ni vuravura oqo ena Pasifika. Ena vuku me ga ni kakana e laukana, ia da vakavinavinaka ni dua na turaga sa kosova oqo na ika-87 ni nodra yabaki ni bula, era bau qito rakavi. Kei na nodra itukutuku oya, sa itukutuku ni veivakataudeitaki vei keda. Da sarava tiko mai, Rakavi me Icavai. Ni talanoa saka mada, e tekivu sara mada mai vakacava na nomuni qito oqo na rakavi? Na rakavi au qai sa tekivu mai na koro. Ia. Au yaco i Lelean, sa qai lai vakuria na noqu qito na rakavi. A dina. Me yacova na 1951. Au sa bau representaki Lelean ena Deans Trophy. Sa dina. Me keitou final vata kei na senior ni Navuso. Monese, Monese. Monese. Sa dina. Se sega kina na ivava ya. Sega na ivava. Buli cake ni tamata se buli cake vinaka. Dina. Na sinia toka mai se na i Monese. O ira na dau tadovu na gauna se caka tiko kina na tadovu mai Monese. Dina. Me qaqi qo i Nausori. Io, na kena sinia ni timi mai Navuso, ko keitou sota na Lelean. Keitou qai, na qai neitou na Deans. Sa dina, sa mai marau tiko tu na yabaki qo na ika-80 na yabaki. Me vaka ni tekivu mai na 1939, na Deans mada ga. Sa mai 2019, sa ika-80 na yabaki. 1951 ni a vala kina qori ena vuku ni Deans, e? 51, ia. O ni qai lai yacova sara na sigileti vulavula, mo ni a tokara, timi ni Viti, se vakaevei? Donu, raica sara tiko na neitou timi oya. Keirau lewe rua na timi ni Lelean. Keirau lai dara sara na sigileti vulavula, o yau vata kei turaga na ita mai Cuvu, Apenisa Kurisaqila, na sipika ni mai Busalau. Keirau lewe rua na timi ni neitou timi ni Lelean ya, keirau bau lai yacova sara na sigileti vulavula. Sa dina, eda vakavinavinaka vakalevu na italanoa, rawa ni da na rogoca tiko ena noda gauna qoka na veitalanoa me baleta na parokaramu vakarautaki ni Rakavi me Icavai. Namaka tiko mai, keirau na wasea tiko ni vakamalua na nodra gole me vaka na itekivu ni veitalanoa ena igolegole ni qito ki Welesi ena 1964, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni rawa mera na mai sereka tiko na nodra italanoa vei keda. Ni bera ni qai cava na kena iwasewase qo, dua na neketai au rauta qori vei kemudrau. Neketai qori vaka toka kina na ivakatakilakila ni matanitu o Welesi. Na kiti sa qo na wekaqu Nimi. Io. Meu dara tiko mai na tai qo. Io. Bale ni tai qo lili tiko ga mai vale. Sa dina. Ka levu ni e tukuni qori meu mai talanoataki Wales. Au mani dara mai na tai qo se na, volia ga mai Wales, mai Cardiff. Sa dina. Au mani maroroya tiko, me ivakananumi ni lesu mai Wales na kena tai qo. Na 1964 sara? 64. 2019, sa viavia 55 na yabaki. 55 na yabaki. Isa, totoka na itukutuku qori, vei kemuni na sarava tiko mai, namaka na kena italanoa, dua mada na cegu, noda gauna ni Rakavi me icavai. Na Rakavi me icavai ena Mai TV. Vinaka vakalevu na nanamaki tiko mai. Vinaka vakalevu na sarava tiko mai. Vinaka vakalevu na taleitaka na imatai ni kena iwasewase ena gauna qoka ni noda veitalanoa. Noda vulagi tiko o Suliasi Daunitutu, e dua lewena na timi ni Viti ki na ilakolako ni qito ki na matanitu qaqa o Welesi ena 1964. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni ra mai tiko me ra mai talanoataka na ilakolako vakaciriloloma ya. Ia, ni tomani ni rua veitalanoa, na timi ko a gole oya, au a vakasamataka ni kena manidia na gone turaga na iTaukei nei Sogolaca ena gauna oya. Donu. Ratu Edward Tuivanuavou, e donu vaka ya? Donu, sa donu. Na nomudou dauniveivakatavulici? O Pat Raddock. Pat Raddock. Raddock. Sa dina. Ni talanoataka mada na ilakolako ya. Ni 1964. Ya se qai sasaga tiko vakamalua o Viti ya, o ni sa vodo vakavuka rau kina. Ia, vinaka vakalevu Nimi, au marau vakalevu. Ia. Ni qai au digitaki vua na timi ya. Au sa trial vakavica vata kei Levula ena qo na lako ga na Pasifika. Oi. Na qito i Australia, Niusiladi, se o Toga, se o Samoa, se tiko ga na Pasifika ya. Keirau se dau veisa toka kei Levula na gauna ni trial. Ko na Levula gona qo, ko sa mai taura tiko na kena ivakatakilakila na Flying Fijians, ko qo. Ko taura na kena italanoa ni o koya. Nona cici tu ya sa qai taba. Sa qai mai vakayagataka na Fiji Rugby me kena ivakatakilakila tu na cici oya. Donu. Ko na Levula ya. Levula ya. Io, drau dau veisaba toka. Veisoqa qo Nimi meu lesu tale mada ga vakalailai i muri. Io, io. Na 1959. Taura tu na Farebrother o Nadi. Dina. Farebrother o Nadi. Ke se wing mai kea o Levula. O yau qai wing ni Suva. Timi ni Suva, keitou qai challenge i Nadi, sa baki va mai Nadi na Farebrother. Na Farebrother. Kena wing tiko qo o Levula. Keirau qai lai sota i Nadi. Qai dua na gauna ya Nimi, qai kidacala o Levula, au sa taura na polo sa lai score. Io, na icavacava ga ni tou qito ya, keitou taura mai na Farebrother na Suva. Sa dina. Ia, se toka mai o Levula mai Nadi. A, dina. Ia, au tukuna tiko Nimi niu kalougata na ilakolako i Wales qo. Na qito na Pasifika ra lako kina, ratou lako kina o Levula. Io. Se o cei tale na Fiji Rep rogo na gauna ya, e lako tiko ga na Pasifika. Ia au kalougata ya, me vaka na nomuni taro. Sa biu na Pasifika, na South kei na North sara. Sa dina. Lako sara i Wales. Sa dina, sa dina. Ia keitou sa biuta na timi ni Viti, na rua na waqavuka mai Luvuluvu. Sa lako i Nadi, qo na siga ni lako. Yaco i Nadi sa lai veisau me sa dua ga na Qantas levu. A, dina. A vodo i kea lai yaco yani i Honolulu. Tiko mai kea o Sireli Racule, a liutaki ira tiko so na mata ilawalawa dau vaka, veivakamarautaki mai Honolulu. Sobu i kea na lewe ni timi vakacagicagi vakalailai, a veivakamarautaki o Sireli Racule. Sa qai vodo tale na Fiji Ram qo. A vodo keimami yakavi me kele yani San Francisco. Vakayakavi, oti na vakayakavi, sa qai dua na wavoki, gade wavoki na city. Me rauta beka na 11 na kaloko me keimami vuka tale, biu tale o San Francisco me lako i New York. Kele yani New York na mataka lailai. Katalau mai New York. Sa oti ga ya sa vodo tale na Fiji Ram qo, qai lai kele tale yani Lodoni na kena yakavi. Kele yani Lodoni, sa tu tale ga mai kea na escort ni ovisa, na neitou bus, na Fijian Rugby Touring Team. Me tu ena yasa ni bus. E va na motoka ni ovisa e escort taka na bus qo. Me lako yaco yani loma i Lodoni. Ra sa na wawa tale tiko ga mai Lodoni ira kece na British Army, na gone ni Viti. Me ra sivusivu. Me ra qarava nodra sivusivu vei keitou. Me keitou na moce mai Lodoni. E sa yaco mada i kea. Totoka, vinaka vakalevu na itukutuku ni talanoa rogorogo vinaka vakaciriloloma. Au raica tiko dua na itaba ya, ni o ni a tabaka e dua na sikoa. Qai volai toka kina ni qo na imatai sara ga ni sikoa e tabaki ena nomudou qito vaka, na nomudou lakolako ni qito ki Welesi. 1964. E dina beka oya? Io, sa dina. Keitou sa yadra cake mai Lodoni, keitou sa qai vodo train mai Lodoni me lako sobu i Wales. Ia mai Wales keitou lai tiko na Royal Hotel mai Cardiff. Keimami sa vakaicili tiko i kea, na imatai ni qito mai Bridgend. E rauta e 30 na kilomita mai na hotel ki Bridgend. Na imatai ni qito sa mai vosa vei keitou na turaga mai Naisogolaca, neitou manidia. Sa soli oti na sigileti, na ka kece. Sa qai vakadre vei keitou vakavanua na turaga mai Naisogolaca. Mo dou na cauravou, dou sa vakarau qito qo. Mo dou kila, sa keimami dabe tiko. Mo dou kila, o Viti e sega ni kilai tiko i Wales. O ira qo era sega ni kilai Viti. O na South, All Blacks, na Wallabies, na timi lelevu kece era sa kila tiko mai Wales. O Viti qo se bera. Sega sara ga. Sega sara ga. Ia na ka au vinakata qo, sa tukuna tu vei keitou o Ratu Tui. Na ka au vinakata qo, dou qito nikua, dou valataka mo dou kila, o Viti tale qo rawa ni volai na yacana ki na international rugby. A, dina. Ia. Sa vosa oti na turaga mai Naisogolaca. O yau ni dua na turaga ni Waimaro, au sa toka sara ga i noqu itilotilo na vosa vakaturaga vau. A, dina. Au sa katona toka. Na oti qo ni qai lako na basi ya, me yacova ni keitou sa lai qito. Sa caka na qito, matai ni polo taura. Oi, au lesu tale mada i na Royal Hotel. E dua na ka tukuna na turaga mai Naisogolaca, o ira na turaga ni Wales qo, sa na kai Wales. Era sega ni kilai Viti, era dua ga na ka e matata vei ira. O ira qo era dau kanakana tamata. Era qo dau kanakana tamata. Ia ko na kanakana tamata, au qai vakaraitaka na imatai ni polo au sa taura mai Bridgend. Niu sa ciciva na kequ isa, au sa qai widri na mataqu. Duruduru ni ligaqu qo me sota vata na duruqu. Au qai ciciva na kequ isa. Nanuma o kequ isa niu sa na coqai koya. Au qai jaiva o yau na kona. Jaiva na kona, oti a qai lai cici tale mai loma. Qai sikoa. Matai ni sikoa qo, Nimi. E vakaraitaki tiko mai Wales na veigauna kece na TV, na matai ni sikoa qo. Io, ka cecere vei ira qo na matai ni sikoa. Kena ibalebale, kevaka au na vakadeitaka, ke o lako i Cardiff na Sports Council mai Cardiff, na lili tiko kina na jersey ni Viti, kei na matai ni sikoa qo ena tu tale ga na kena itaba. Totoka na kena itukutuku, eda vakavinavinaka vakalevu na italanoa eda mai rogo italanoa kina, Suliasi Daunitutu. Na kena itukutuku ni ratou a qito vakalima mai Welesi, ratou mai qito vakalima ki Varanise, ratou gole sara tale ga mai ki Canada me ratou mai qito vakarua. Na matatimi vata tiko ga oqo ka tu ena 1964 ki Welesi. Eda vakavinavinaka kina vakalevu na kena italanoa eda mai rogoca rawa tiko ena noda gauna qoka. Ia e dua na mala ni veitalanoa rau qai veitalanoa kina e dua na neirau turaga naita mai Nadroga, Aporosa Robe. Robe. Aporosa Robe. Ni qai namaka tiko mai qo ena loma ni siti levu mai Parisi. Ena kena italanoa ka kauta tiko mai na wekada, noda vulagi tiko ena yakavi oqo ena porokaramu ni Rakavi Me iCavai, keirau na qai talai yani vakamagimagi ena kena veitalanoataki ena vuku ni porokaramu ni Rakavi Me iCavai. Namaka toka na kena iwasewase ni veitalanoa ka tarava. Na itukutuku oqori sa na cava toka kina na kena iwasewase ena kena gauna qoka. Namaka toka mai na kena ikuri, dua na gauna lekaleka mai oqo. Noda gauna vakarautaki ni Rakavi Me iCavai. Au a kaya toka vei kemuni ni keirau na tara yani vakalailai e dua na lawa na nodrau veitalanoa kei turaga naita Aporosa Robe mai na loma ni siti levu Parisi. Na cava sara mada drau laki veitalanoataka kei turaga naita? Vinaka Nimi. Au kerea ni se bera niu talanoataka na italanoa oqo, au nanumi sa okati vua na luvequ, na luve i Aporosa Robe, tiko oqo mai Voua. Ia. Me vosoti au niu talanoataka na italanoa oqo, kevaka ena mani rogoca. Vinaka, vinaka. Ia. Na italanoa oqo ni keirau sa na yadra cake ena dua na mataka ya mai Paris, neirau loma ni otela. Au kurabui ni sa tukuna mai vei au e dua na itukutuku o naita Robe. Naita, e au laki sara ga. Oi, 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 me baleta vakanadroga. Selagi toka vakanadroga. E au laki sara ga. E vakacava naita? Sega. E au sa mai raica tu qo na otela. Au nanuma lesu sara na waqavuka mai Luvuluvu. Vodo mai ya me Nadi, qai lako mai na ilakolako kece ya, na waqavuka, Lodoni, me sa mai yaco qo i Parisi. Ade. Au qai taroga tiko se cava sara mada. Au sauma vua na ilakolako oqo. Au sa tukuna ga, au sa laki sara ga baleta niu sa mai, niu tu ga mai Voua, noqu koro, au tei dovu, au tei tavioka, ia oqo daru sa mai tiko sara qo i Parisi. Au vakabauta ni au sa laki baleta ka levu ga na polo ni rakavi ya. Au nanuma ko sa mai tu kina oqo. Ko veivakauti, a? Ia, veivakauti. Sa na polo ni rakavi. Vinaka vakalevu na itukutuku. Ia. Na drau laki wasea toka kei turaga naita Aporosa Robe. Robe, mai Voua. Eda vakavinavinaka vakalevu ni na gauna oya kei na gauna oqo. Sa sagavulu, sa drau, sa udolu na gone ni Viti era sa vodo waqavuka tu ena vuku ni qito oqo na rakavi. Ka ra laki vakaitavitaka tu na nodra qito rakavi ki na veiyasai vuravura. Eda vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, na cava sara mada na vu ni nomuni kauwaitaka na porokaramu oqo? Ni sa cici tiko mai na porokaramu ni Rakavi Me iCavai, levu era sa mai vakamacala kina. Kei na nomuni sa kauwaitaka me daru vakavuna me daru veitarogi, veitalanoa me rawa kina moni mai dabe kina, moni vakaiotaka niu veisureti yani moni mai dabe ka mai wasea na nomuni yasa ni talanoa me baleta na qito oqo na rakavi. Na vakalevu ni, e sa rui tukutuku bibi kevaka au na rawa ni vakadeitaki ira na gone era qito tiko na gauna oqo. Na vakalevu. Io, na ka e mositi au oqo. Na ulutaga ni rakavi me icavai. Io. Na me icavai ya. Keu vakawaimarotaki na me icavai. A cava na betena ya oqo se rogo mai na gauna ni koloni. Vei iratou o tamaqu. Niu qito rakavi qai ratou tukuna mai na qase. A cava na betena na rakavi? A dina. A cava na kena yaga? Se na me icavai ya. Ia e vakaibalebaletaki tiko, e warai na betena na qito na rakavi. Vuli, vuli vakaukaua. Vinaka vakalevu. Koya e lauti au. Bale na polo ni rakavi ya. Koya sa tukuna ya o Robe. Au laki sara ga. Au laki sara ga. Na polo ni rakavi e kauti koya mai Vidovu, mai Vitavioka, mai Vaua. Vodo na waqavuka, lako sara i Parisi. A dina. E? Me icavai. Na yaga ni polo ni rakavi ya. A dina. Me icavai. Ia, na gauna oqo, sa na warai ni vagataki na me icavai ya. Me icavai. Sa na vakabauti au ni tubutubu kei na gone vuli, ra qito rakavi, sa dodonu me ra kauwai vakalevu. Na polo ni rakavi oqo e veikau tiko, passport tiko. Sa dina. Passport tiko ina veivanua tani. Sa gauna sara ni sede mai na loma ni matavuvale. Aya. Kei na dua ka bibi kevaka sa rawa ni tukuni oqo. O ira na cakacaka tiko oqo na FNPF. Ia. Ka dredre ni ra tara vale. E rawarawa cake me koya e dua taleitaka na polo ni rakavi. A dina. Me tara nona vale, bale sa levu na nona ilavo. Rakavi me icavai, oqo na ivurevure ni bula na gauna oqo. A dina. Polo ni rakavi. Sa dina. Vinaka vakalevu, totoka na veivakatalanoataki, eda vakavinavinaka. E dua na bula oya. Me vaka au sa vakamacalataka oti tiko. Ratou veitokani voli ena ilakolako ni qito ki Welesi, 1964. So na bula, so ratou bula tiko, ratou lewe ono. Kevaka meu cavuta tale, Rose, Rutu, Sese. Ia saka na bula iratou tu, na vakarogo sara tiko mai Serea Waimaro, vei Sela Toga mai Nadi, vei George Bali, vei Jone Raikuna, Severo Walesulesu kei Suliasi Daunitutu. Na ivakamacala ni nona kauwaitaka na yaca ni porokaramu, Rakavi Me iCavai. Tukuna tiko na noda vulagi kevaka e vakawaimaro, a cava na betena na rakavi? Ia, ena vuku ni noda mai talanoataka tiko na rakavi, sa sala ni nodra vakauqeti, vakasalataki na luveda era muri tiko mai. Me ra dau nanuma na vuli, na rakavi, me balance taki, me rawa ni rawa kina na veigauna vinaka, na veisiga ni mataka. Me vaka e dua tale na ivakasala oya, sa rawa ni tara nomu vale, sa nomu passport ni vodo waqavuka, na polo ni rakavi. Eda vakavinavinaka kina vakalevu, timi ni noda vanua, ratou sa vakanamata tu qo ki na ilakolako ni sotasota ni rakavi ni vuravura ki Japani. Na nomuni tukutuku ni veivakasalataki. Se na e dua nomudrau itukutuku vei iratou na cauravou, na kemudrau e dua drau sa mavoa, drau dra oti ena vuku ni sikileti vulavula, rava sere mudrau na vuniniu. Dau mada nomudrau itukutuku ni veivakauqeti. Na sa vakalevu Ratu Limi. Ke sa dua na noqu itatau raraba vei kemudrau na noda tia toni vala na timi ni Viti na gauna oqo. Dau beka na Drua na gole tiko beka oqo i Australia. Ia, Drua. Drua, vata kei na Flying Fijian, e na vala vata kei Toga, na qai muri mai na World Cup. Ia, keu sa vosa toka oqo, e sa 87 na yabaki oqo, e dua na noqu itatau sa kerekere, bale na noqu gauna ni qito, se warai ni kimomu saumi. Se me warai ni ka bibi vei kimomu na ilavo. E bibi na vanua. Vinaka vakalevu. Ia. Ko na matai ni sikoya, bale ni sa vosa vakadre na turaga mai Naisogolaca, ya na vanua. Ko au sa taura matua, noqu na matai ni sikoya, kena ibalebale, ena vanua o Viti, koya oqo me valataki. Ena sota vata kei Toga kemudou na Flying Fijian, o kemudou na Drua mai Australia, sa nuitaki. Ko na vanua oqo, ko au toki na oqo, au sa vakanuinui ni na valataki na noda vanua, veitalia na levu ni lavo ena soli, matai ni ka me nanumi, o Viti na noqu vanua lomani, au na vala ena vukuna. Vinaka vakalevu. Eda vakavinavinaka vakalevu. Suliasi Daunitutu. E dua ka lewe ni noda matatimi ki na ilakolako ni qito, 1964 ki Welesi. Era sa mai toro tu na itutu vakailiuliu ni yavusa, yavusa vakaturaga o Nawaibuta. Ena itutu era kacivi toka me ra turaga na Komai na Ilega. Eda vakavinavinaka na nodra gauna ni qito, era sa mai soli vakasala, ra mai talanoa. Ena vuku ga ni qito oqo, na rakavi. Ena italanoa sa tale ga oqori, eda sa vakavinavinaka vakalevu, ni sa na mai coki tale kina na icoco ni noda veitalanoa ena vuku ni porokaramu vakarautaki Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Sa vakamalamalataki saka vakalevu na nomudrau basika mai nikua. Na vakalevu, na vakalevu. Malaka saka vakalevu. Malaka vakalevu, vinaka saka vakalevu, kemuni na sarava tiko na noda gauna oqo, me na cava na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka. Vinaka, vinaka. Ni sa tei moce mada. Na vakalevu.